Seputar. Seputar Klasis Biak Utara. Klasis Biak Utara. Nonton, lihat deh, Klasis Biak Utara kaya. Tapi uang nggak ke jalan. Halo, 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 halo. Parah banget. Besok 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 ada bulan padang. 20 lagi. 20 lagi dua kali. 20 dua kali lagi. 20. Yang 10 kali 2. Minta berapa? 10 kali 2. Berapa minta 20? 20 kali 20. Stop, stop, 20, 15, 15, 20, 30. Naik, jalan naik. Halo, mau apa jalan naik? Jalan jalan. Stop. Oke, pindah. Masuk. Stop. Oke, pindah. Masuk.